Майя, Стелла, бари сынчӏва апхьара сахӏатква зъара йалахӏаз аклассква рпны абаза бызшвала? Абаза бызшвала литература йгӏауахвырквын закӏы-закӏ сахӏат алахӏатӏ аклассква рпны. Ауи апхьара программа йаланакӏуама, момкӏва ауи йшванампхьуа внеурочная деятельность зырхӏвауа ауи алахӏаз? Внеурочная деятельность апынгьи закӏы-закӏ сахӏат гӏаншатӏ ауаъа. Йхвбахауа класс, щта йцбахауа класс. Йхвбахауа класс апны, ауаъа апны атурых алокӏква рдуней хӏва, ауи апны «В мире сказок» хӏва ауи апш внеурочная деятельность акӏвызгашитӏ. Йцбахауа класс апны «К тайнам моего языка», абазала йухӏварыквын сыбызшва мадзараква, ауаъагьи внеурочная деятельность закӏы-закӏ сахӏат ауаса йгӏалахӏатӏ. Абызшва апны апшдзара, сидурма, йапшым хӏыбызшва йаквнагауа шабгу йакӏвшауа ахӏарыфква рпны угӏалагата ажваква, ажванахъаква, сидурма, ауаъа ажва рынхарагьи акӏвхӏыршитӏ, ажваква хӏрыдынхалитӏ, асабиква гӏван-хӏварала йаъу ажваква щарда хӏчпитӏ абызшва йакӏвшауа, внеурочная акӏвпӏ зысхӏвауа. Йхвбахауа акласс апынгьи «В мире сказок» ауи йшсхӏваз апшта алокӏква рдуней. Ауи апынгьи атурыхква щардата хӏрыпхьитӏ, атурыхква рпны абзира, апшдзара, сидурма, хӏвыджьа йтурыхквагьи хӏрыпхьитӏ, йакъыль ацӏарара, абзира шайгӏайуа, гвымхара ухата гвымхара уанйахитӏ, бзира ухарыквын бзира уанйахитӏ хӏва асабиква йархъвыцитӏ, дара бзи йырбауа алокӏква йырлачважвитӏ. Саргьи йапшым азцӏгӏараквала сырцӏгӏитӏта, швабыж йырмаджьащахъвата ауи апхьара сахӏатква кӏвыхӏгашитӏ. Джьащахъвадзапӏ йара ауи апхъалагьи. Ауаса аурокква апхьара сахӏатква рпны ауи йгӏахӏрысабапуан, ужвы рыцӏагьи йбзихатӏ, щта йгӏанша, хвитта, сидурма, асаби йтахъу йхӏвитӏ, йакъыль йгӏанагуа йыбызшва пшдзата дазнабжьитӏ, уазнархъвыцитӏ. Швабыжта йхӏыхъвитӏ ауи внеурочная деятельность. Стелла, ба зъапш класси йабырпхьаквауа? Саргьи быжьбахауи, агӏбахауи, жвабахауи жвизхауа аклассква срыдынхалитӏта, йгӏалахӏатӏ аклассква рпны зымгӏвагьи, абызшвагьи алитературагьи закӏ-закӏ сахӏат гӏалахӏатӏ. Швабыжта хӏайгвыргъьауата йгӏалахӏатӏ, особенно йжвабахауи жвизхауи классква рпны. Йжвабахауа акласс апны Тхӏайцӏыхв Бемырза йышнапӏыкӏ йхъарсдзата акӏвын хӏшапхьуз ауи. Уже йауацӏыхта ароман шабгу хӏапхьатӏ, сочинение гӏагӏгӏвыхтӏ. В общем, швабыжта йхӏыхъвадзауата йгӏахӏыртатӏ. И 11-й, жвизхауа класс апны Джьгватан Къали й«Хьапщ джьуар» йхъарсдзата хӏапхьун, ауи закӏ гӏвба сахӏатла хӏахъысуан. Ужвы йауацӏыхӏхын, йшхӏтахъу апшта йалахӏхуа, турас йыпхьадза хӏрыквчважвауа, ауаса хӏахъыситӏ. Швабыжта йсайгвыргъьитӏ са ауи жвабахауи жвизхауи класс апны. Хӏыбызшва, ристория в любом случае йгӏанатитӏ ауи романква рпынгьи. И вот са йшызбауала Толстой й«Война и мир» йаквыргӏапста акӏвпӏ йшызбауа. Ауат агӏвбагьи бзидздза йызбитӏта, асабиквагьи, вот, бзи рбаныс, йапхьаныс йазызбжьитӏ. Ну, йырдырра атахъыпӏ хӏгӏазлыцӏыз, хӏшбзазаз, хӏбзазаща шаъу. Швгӏазгвынгӏвуазла ари ауат асахӏатква чӏыдата йгӏалахӏаз рыцӏа йзынашвырхауа асабиква рдунейпшыща, абызшва дырра, хӏтурых, хӏлитература йазынашвырхитӏ. Ауи акӏвма грамматикала абызшва ахъазла йгӏашвыртквауа ауи йазхъума йара йшвымаз? Нет, нет, ауылагьи рыцӏа йауацӏыхта хӏадынхалитӏ, ауи фонетикала йшалахӏхуаш, синтаксис, морфология рыцӏа йауацӏыхта хӏапхьитӏ, ауаъагьи йхӏтахъымкӏва в любом случае гьаъамызтӏ. Так ауи асхъан бзита хӏбызшвалагьи йчважвунта йгьадынхалуан. Йанахъадрысха асхъан уже рыцӏа, естественно, асабиквагьи йырчвыбаргвхитӏ, а уже швабыжта йхӏыхъвитӏ, йхӏыхъвитӏ. Дара йа асабиква апхьагӏвчва, йалкӏгӏата ауи апхьагӏвчва ахӏбачва, йа ран рабачва йшпапшлауи, йшпарларкӏуи йаъалахӏауа абаза бызшвала асахӏатква? Датша предметкӏ йалахӏазарквын, экзамен зларкӏуаз джьара йгӏарыхъвахуаш хӏва, ауаса рыцӏа йгьгӏалрымхуазма, йгьамашшума заджвгьи? Вообще йашшуата. Йайгвыргъьума, ргвы йачвымагъума, сидурма? Йаъума асабиква, например, олимпиада с удовольствием йалалитӏ, ауи анкъвакъвраква рпынгьи хъагьи дара-дара хӏвауамца. Ужвы йакӏвшума, Сергей? Щта как раз ауаъагьи щта щардагӏв ахӏван, я говорю, зымгӏва швгьсызнахуам, говорю, конкретно это уже. Ауаса аджьакӏ олимпиада, аджьакӏ ауыс йапхьуштӏ, аджьакӏ алацӏара. Очередь йгылата йахӏвитӏ, не просто ауаса йаъапӏ асабиква. Бзи йырбитӏ рыбызшва в любом случае, щта. Шва программа псахра щардакӏ ралашвцӏара атахъхама, йара ауи швызтагылаз апрограмма хъазыкӏ асахӏатква? Асахӏатква рылахӏырхӏахтӏ. И, естественно, темаква йауацӏахӏхт рыцӏа. Ауи акӏвпӏ, так хӏадынхалтӏ. Швынхаша апны къарата швгӏанахӏвама ауи асахӏатква йгӏарылахӏаз? Анхаша уысума, главное, хӏбызшва акӏвапӏ. Уахӏа ауи хӏцуз ауыгьи закӏ гӏанацӏгӏатӏ хӏва ацӏыхъва. Анхаша йалахӏатӏ, конечно. Анхаша йалахӏарквын, арыпхьагӏвта йынханыс зтахъхуш, сидурма, йапхьуш рыцӏа йщардагӏвхапӏ. Ауыгьи мышкӏы хӏгвы къвпата хӏалачважватӏ Майи сари. Я говорю, Майя, пенсия хӏцитӏ, говорю, вот-вот-вот. Хӏымщтахь йынхушда хӏвагьи хӏгвгьи къвпитӏ ауи ахъалагьи. Ауыгьи хӏахъгвыргӏвитӏ. Щта. Асабиквагьи срыхӏвитӏ, са, например, вот абаза бызшва рыцӏа тшадызкӏылуа асабиква йрасхӏвитӏ. Швгьагӏваджьхуашым, говорю, швца, са сшвыцхърыгӏуштӏ съадза абгу, хӏхъитӏу, говорю, гьхӏыздырам. Уже йаъапӏ саби. Йыздыруа. Швпанхауи, сахӏат йпхьадза, мчыбжь йпхьадза йшвчпуш ауи гӏанам шваназхъвыцуа, момкӏва асквш шабгу йшвчпуш ауи асахӏат шгӏашврысабапуа швазхъвыцхьата, йалышвххьата? Шабгу хӏазхъвыцитӏ, апхынгьи хӏазхъвыцитӏ. Хӏыздырам. Са, например, йшсырджьащахъуш ацӏыхъва стагылапӏ. Вот йангӏалахӏа швазыхӏазырамкӏва йгӏалахӏама, момкӏва швхӏазырхьазма, йшгӏалахӏуш швыздыруата тшазшврыхӏазырныс швахадзама? Йгьхӏымдыртӏ. Йшгӏалахӏуш хӏымдыртӏ, если честно. Йангӏалахӏа хӏайгвыргъьатӏ, хӏгвапахатӏ. Хӏсахӏатква, хӏтематическаквагьи хъагьи щта йрылахӏан, атемаква, алацӏараква. Щта алацӏараквагьи рыцӏа йауацӏахӏхтӏ. Стелли сари хӏайкьангьашуамца, щта, атемаквагьи гӏалахӏцӏан, абызшва ахъазла, апсадгьыл ахъазла пшдзаквата ауаса щардата йгӏахӏрысабапитӏ. Йара кытквакӏ рпны йашшитӏ апхьарта йгӏайуа абаза бызшва рымдыруата йгӏайитӏ хӏва, абаза кытква рпны. Швпны ауи уысла йшпаъу? Йгьаъам. Йгьахвитым хӏа. Йырдыруата йгӏайуа. Йырдыруата йхӏзгӏайитӏ. Абызшва йчважвитӏ. А сара, уангьи уабагьи абазата, са, например, сан досетинка. Щта. Ну, йгӏауахвырквын. Йгӏауахвырквын. Щта. Сампхьаргьи заджвгьи дгьгӏасмедауашызтӏ. Ну, у нас вопрос стоял. Щта. Баба дабаза, дорогая, учись дальше. Йаргьи Самсон Муратович ауаса йгьузйымуашызтӏ. Йгьузйымуашызтӏ хӏа хӏаба. Щта. Мама абызшва бзи лбун. Закон утверждать гьама, уысагьи йгӏван. Макъвауа Самсон йакӏву? Да, да, щта, ауи дылпапа, физикала. Дыздыруан. Так что, ауи шутахъыпӏ, щта. Так что вы вообще у нас так. Са, например, уже пхӏвыспа хвыцкӏ седьмой класс дасырпхьитӏ. Шӏыц-шӏыц хӏалагахын, алфавит хӏырдырхитӏ. Дахӏван. Стелла Самсоновна, саргьи сапхьуштӏ анылхӏва асхъан, я говорю, ну бапхьушызтын, щта, йхӏчпуш ачӏвыйа схӏван. Программа шӏыц лысххын, ауаса дасырпхьахитӏ апхӏвыспа хвыц. Пычӏв классква рпны йазрыпхьауа, йадрыпхьауа уацӏыхъван, щта, дара арыпхьагӏвчва ракӏвын. Уже хӏазырта йхӏзгӏайитӏ ауаъа, щта. Рдырра анадзара шпаъу йангӏашвнапӏыцӏашвауа? Ахӏарыфквагьи рдыритӏ, ну, рдыритӏ швабыжта. Акъала йтыцӏта йгӏайхквауа сабиквакӏгьи гӏаншитӏ. Стелла йшылхӏваз апшта ауаъагьи. Да, хӏрыдынхалхитӏ, датша план рзыхӏчпитӏ, рыцӏа ймачӏта. Кӏьыда-кӏьыдата. Абари Къвбина йгӏатыцӏыз ауат агӏвыджь. Тепличнакӏ. Швабыжта, да, удрагӏапситӏ. Сдрагӏапситӏ, ахӏарыфквагьи рыцӏа гьсыздырам. Хӏа хӏпны рыцӏа апхьараква тшадыркӏылитӏ, рыцӏа хӏсабиква бзи рбитӏ рбызшва, йапхьитӏ. Абызшва рдыритӏ. Абызшва анудырра асхъан ахӏарыфква удыритӏ, узапхьуштӏ. Ауи апш гьаъам йампхьауа. Гвым чважваща гьамзарархума литература бызшвала йгӏашврыпхьауа? Рчважваща гьдымрыдзума? Нет, рчважваща, ну как, именно апхьара сахӏатква рпны литературнала йчважвитӏ. А так сис апш. Апхьара сахӏатква рпны литературный язык хӏгьтыцӏуам. А естественно, араъа уже. Ой, йдымрыдзызтын аба. Нет, нет, ачважваща гьхӏрыдзуам. Урыдзта хӏрыладзуашма? Ауи акӏвын сызласцӏгӏара стахъыз, ауи акӏвын. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Аллахӏ йгӏашвадайрыхӏвтӏ, гӏвкӏыцӏта йгӏалахӏаз сабап алата Аллахӏ йхӏзичпатӏ. Бесгьи Аллахӏ дшвзыразхатӏ, йадынхалызгьи, йхӏзгӏаз зауызгьи, йхӏзызчпазгьи, йгӏапсазгьи, хӏаргьи хӏкьакӏьуала хӏрыдынхалпӏ асабиква. В любом случае, рыбызшва шырхъмаштылуаш ацӏыхъва хӏтагыл.